स्पोकन गोंडी मरियु इंग्लिश। बॉडी पार्ट्स नेम्स। शरीर भागाल पेर्लु। ओकटि, मेंदोल, बॉडी, शरीरमु। रेंडु, तला, हेड, तला। मूडु, केल्क, हेयर, जुट्टु। नालुगु, कड, आई, कन्नु। ऐदु, कड मिंदी, आईलिड, कंटि रेप्पा। आरु, मोस्सोर, नोज़, मुक्कु। एडु, केव्वी, ईयर, चेवि। एनिमिदि, तोड्डी, माउथ, नोरु। तोम्मिदि, वेंजेर, टंग, नालुका। 10, पल्क, टीथ, पळ्ळु। 11, चिगुक, गम्स, चिगुळ्ळु। 12, सिव्लिंग, लिप्स, पेदवुलु। 13, दवडा, जॉ, दवडा। 14, दाडी, चिन, गड्डमु। 15, चेंपा, चीक, चेंपा। 16, सेट्टा, शोल्डर, भुजमु। 17, बोट्टा, फिंगर, वेलु। 18, पेर्सा बोट्टा, थंब, बोटन वेलु। 19, चिट्टल बोट्टा, लिटिल फिंगर, चिटिकेन वेलु। 20, तोह्वल बोट्टा, फोरफिंगर, चूपुडु वेलु। 21, नेड्डुम बोट्टा, मिडिल फिंगर, मध्य वेलु। 22, मुद्दा बोट्टा, रिंग फिंगर, उंगरम वेलु। 23, छाती, चेस्ट, छाती। 24, पेट्टी, बेली, कडुपु। 25, टोंग्रा, नीज़, मोकालु।